Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili iha loron Kinta ne'e liuhusi despaxu ba prosesu primeiru interrogatóriu deside aplika medida tolu ba arguidu na'in-hitu ne'ebé envolve iha scamming call center. Iha despaxu ne'e, juíza turnu Maria da Silva Pinto deside aplika medida tolu ba arguidu na'in-hitu, mantein ho medida termu identidade rezidénsia ka TIR ne'ebé antes ne'e iha ona, medida proibisaun ba auzénsia, no medida kausaun ba arguidu na'in-hitu, kada arguidu ho kausaun dolar 3000. Kausaun ne'ebé iha, tribunál fó prazu loron 20 atu arguidu sira depozita ba tribunál hanesan garantia ida. Se la depozita kausaun ne'e, mak tribunál halo fali alterasaun ba medida prizaun preventiva. Antes ne'e, iha alegasaun, Prokuradór João Marques solisita ba tribunál atu aplika medida haat ba arguidu na'in-hitu. Medida haat ne'e mak hanesan aprezentasaun periódika, proibisaun ba auzénsia, kausaun kada arguidu 3000, no kontinua mantein ho medida termu identidade rezidénsia ne'ebé antes ne'e iha ona. Aleinde defeza arguidu sira-nian, advogadu privadu Eusébio solisita ba tribunál atu haree uluk lai kona-ba mandadu detensaun ne'e. No defeza mós aseita ho kausaun ne'ebé prokuradór husu, maibé husu tribunál atu aplika kausaun menus husi 3000. Arguidu sira lori mai tribunál, Ministériu Públiku ne'ebé reprezenta husi Prokuradór João Marques promove arguidu sira ho krime jogu ilísitu, asosiasaun kriminoza, brankeamentu kapitais no burla informátika. Rekorda katak, Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál no Diresaun Servisu Informasaun Polísia, junta forsa polísia hamutuk ho Servisu Migrasaun, hala'o operasaun konjunta hodi desmantela atividade rede scam call center iha apartamentu ida ne'ebé lokaliza iha Suku Fatuhada, Postu Administrativu Dom Aleixo, Munisípiu Dili. Entretantu, iha operasaun ne'e ekipa konjunta konsege identifika sidadaun xinés na'in-neen, inklui feto ida, ne'ebé deskonfia envolve iha atividade scam call center. Ekipa konjunta kontinua halo apreensaun ba sasán sira ne'ebé uza atu apoiu atividade ne'e, inklui telemóvel hamutuk 30, ekipamentu Starlink hamutuk rua no iPad hamutuk tolu. Terezinha de Deus, STL News.